Air terjun terindah, tapi untuk bale ke sini su seng mau dua kali lai. Hai warga, mari iko beta pung perjalanan ke air terjun Taeno. Mari beta spill akang pung jalan. Ini beta dari arah Wayame, nah sampe di KFC Wailela, kamong belok kiri. Ada lorong sebelah KFC, bagian kiri tuh maso ka dalam. Lalu lurus tarus. Pokonya guys, kamong lurus saja tarus sampe ka dalam. Pokonya to jang belok-belok, lurus tarus. Nanti kamong dapa pertigaan pertama seperti ini, kamong ambil kanan. Lalu lurus lagi. Pokonya tuh guys, iko akang jalan panjang saja guys. Pokonya lurus tarus. Biar dapa perapatan tuh lurus tarus. Pokonya jang belok-belok, lurus tarus. Ini lurus ya, jalan, jalan. Pokonya lurus, ini perjalanannya masih panjang guys. Nah guys, nanti ada belok kanan, kamong ambil lorong kanan ini, jalan kanan yang rusak ini, kamong ambil. Terus kamong lurus tarus ke dalam, guys. Kalo liat su parkiran bagini, berarti ini sudah sampai, guys. Lalu bayar parkir itu per orang 5.000, lalu kotong turun ke bawah ke air terjunnya, guys. Ini beta pung pengalaman pertama, jadi beta sampe di sini beta fine-fine saja, guys, seng ada masalah apapun. Beta dengan sombongnya bilang, "Ah, jalannya sebentar sadiki saja mo." Tapi, guys, sampe di sini tuh beta su mulai agak kesulitan deng beta pung sendal. Jadi beta pung tips, kalo dong ka sini dong pastikan pake sepatu atau sendal yang anti licin ya guys. Dan di sini beta mulai merasakan beta punya lutut-lutut tuh mulai longgar guys. Sampe di sini beta lia orang ada istirahat untuk bajalan. Oke, sampe sini beta akan merasa baik-baik saja karna mungkin ini masih dekat guys. Beta pikir sadiki lai baru sampe, ternyata ah, masih panjang perjalanannya guys. Sampe di sini beta su mulai lelah. Beta mulai buka beta pung sendal, lalu bajalan deng kos kaki, ya. Kamong lia tuh, beta angka beta punya sendal, lalu beta bajalan beta pung kos kaki bagitu saja. Dan di sini, guys, beta pung lutu-lutu su mulai cape, su mulai longgar, huh, mur-mur su mulai longgar. Tapi di sini tuh beta su dengar suara air yang bikin beta tambah semangat turun. Tapi semakin beta semangat turun, kok jalannya tuh makin jauh, guys. Ini tuh baru pertengahan jalan, belum sampe loh, guys. Tapi dari atas sini beta su lia airnya atau su lia kolamnya. Huh, beta mulai penasaran, guys. Belum sampe di bawah juga. Turun sedikit lagi. Nah, ini sudah sampai. Dan yang beta pertama lia, Masya Allah, paling indah sekali. Ini ciptaan Allah yang luar biasa. Pokoknya guys, di sini tuh suasananya tenang, hanya dengan suara air, terus juga orangnya seng talalu rame, jadi ya cukuplah par kotong bersenang-senang hari ini guys. Rugi kalau datang ke sini tuh seng mandi guys, pasti beta mandi ya, su habis mandi. Tapi by the way ini beta singkat, katong su mau pulang. Nah, su habis mandi, su habis sanang-sanang, lia akang pung tangga nae rasanya mau sakratul maut guys. Dan ini katong OTW naik tangga ke atas, dan ini lumayan ya, sudah rasa capeknya mulai terasa guys. Naik-naik dan ini sudah dapat peristirahatan pertama, dan di sini tuh sudah benar-benar capek guys, dan nafasnya mulai seng teratur sama sekali guys. Tapi harus tetap semangat karena perjalanan kita ke atas tuh masih panjang. Dan ini sudah di peristirahatan kedua dari bawah. Nah guys, di sini tuh kita mulai nafasnya tuh mulai seng teratur. Ya Allah, di sini tuh sudah benar-benar capek guys. Ingin menyerah, tapi perjalanan kita tuh masih panjang. Rasanya tuh suruh helikopter jemput saja, guys. Kalau suami kita CEO. Walaupun jauh, kita tetap naik untuk lanjutkan perjalanan. Dan di sini sudah sampai di atas, ini sudah benar-benar capek sama sekali, guys. Jadi kita di sini istirahat paling lama. Ini sudah dekat sama parkiran, guys. Dan di sini beta mulai seng sanggup. Pokoknya atur napas kayak orang lahiran, ya Allahu Akbar. Serius, beta seng akan datang sini lai, kayak beta tobat. Tobat, demi Allah, tobat. Seng akan ka sini lai, sumpah. Cuma ini, ini beta pung vlog ka air terjun terakhir deh. Beta seng akan datang sini lai. Dan ini sudah sampai dekat parkiran. Itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye.